Ngäbete. Mtare ja tötika bita kukwe ngäbere btä. Tärä okwä K aune G yebti tärä tikare ño ngäbere amne ñäkäre ño ngäbere täräte, ye abko nibi mike gare mtare jai. K kena ye abko ñäkäre btä ño tuin nie ye kwrere. Angwane akwa tä kä te ruäre o tä mrä ngwane, ye ñäkäre btä ngwane ngö mikarekä G ye kwrere. Ñodre ti bike bämike munye tuare. Kika tikare akwa mun ñäkäre btä kiga. Duka tikare akwa mun ñäkäre duga btä. Mikaka tikare, akwa mun ñäkäre btä ngwane mun migaga niere. Jadakä tikare, akwa ñäkäre btä kore jadagä. Kore ari blite tärä okwä G ye käne ngwane sribire bti tärä tikare ngäbere bti. G ye, tärä okwä G ye tira tärä tikare kena. Kore ti bike bämike munye. Gare, gore, gwi, gure, gwa, gwere. G ye tä kä te ruäre o tä mrä ngwane, ye tä tikani blo tärä okwä ngäberete. Biare ti be kärere munye, ti mräkätre, kise dokwä ne mikekä aune tun mikekä. Kö grä nyoi, Urinchi, Mrusara aune Sintebe ye grä.